Fameja, no, de contadini, no? Caciador, no? Cosa fa? El xe pronto par partir par ndar a cacia, no? El tira fora dal serajo la cagna, no? Se acorze che l'è in caor. Ah, cosa fajo mi co la cagna in caor? Cosa fajo deso? Go partir par ndar a cacia, son tuto pronto. No sa cosa farse, cosa inventarse. El va soto el barco, no? Là in mezo ai casini, no? El trator, el rimorchio, el bareot, atresi agricoli, stirpador, el desgarufa. No el trova na tanica co un fià de benzina del motosega, un fià avanzada, no? El ciapa la tanica dela benzina, co un penel, no? El va lì da la cagna, el alza la coda e taca a penearla co la benzina, no? El so nevodo vien fora de casa, lo varda. "Ma nono, ma cos'è che ti si drio far?" "Ah, son drio far che pien a la cagnuta, go partir par ndar a cacia, la core de pì." "Ma poso vignir anca mi?" "Sì, sì, dai, dai, te pol vignir anca ti." Alora i parte tuti do, no? E via, no? In mezo ai canpi, no? Ciapa el primo toc de tera, no? Tera arada, no? La cagna la parte come na frecia, la gira tuto atorno al canpo, no? In fondo la torna indrio dopo un tochetin e no la ciapa gnente, no la ga vista né un faian né un jevero. Cambia toc de tera, via, in mezo un canpo de panoce, moa la cagna, la taca a corer su e do in mezo i cuieroni de panoce, curi tuto atorno, la riva de novo lì e gnente da fare, no la porta fora né un can né un jevero. Va un altro toc pì vanti ancora, jera na bea vigna, no? Moea la cagna su sta vigna, i taca a corer sta cagna, la core come na desperada, la core, fin persa la cagna. Dopo 10 minuti, un quarto d'ora, 20 minuti, la cagna no torna indrio, faiani no se in vede, jeveri no se in vede. E che fa el nono a Pierino? "Pierino, scolta, va fin in fondo a la vigna a vedar la cagna se la ciapa qualcosa, parché un toc che no torna indrio, sens'altro l'aver ciapà qualcosa. Va, va na ociada, va a vedar in fondo." El bocia el toc, core, core. "Nono, nono, nono, l'ho trovada, l'ho trovada." "Dove che l'è?" "Qua in fondo." "Alora, alora, ciapa qualcosa?" "Ma varda, ma penso che l'abia finìo la benzina, parché l'è un can par da drio sora de ea, che l'è drio sburtarla avanti."